ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓮ ꓘꓶ ꓧꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓫꓵꓻ ꓪꓴꓸ ꓟꓽ ꓧꓹ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓧꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓫꓱꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓪ ꓜꓽ ꓪ ꓓꓳˍ ꓕꓯ ꓕꓳ ꓢꓳꓽ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓳ ꓘꓳꓽ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓪꓽ ꓔ ꓟ ꓧꓪꓸ ꓡꓰˍ ꓕꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ꓿ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓲꓻ ꓡꓳꓸ ꓬꓲꓻ ꓜꓽ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓲꓻ ꓡꓳꓸ ꓬꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓫꓸ ꓟꓳˍ ꓕꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ 1 ꓕꓲ-ꓢ-ꓣꓳ-ꓠꓲ-ꓬ ꓕꓳ 5:18 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓐꓱ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓥ ꓡꓳ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓫꓵ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓫꓸ ꓟꓳˍ ꓟ ꓐꓰ ꓫꓱꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓛꓳꓺꓼ ꓕꓲ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓥ ꓪ ꓜꓽ ꓪ ꓓꓳˍ ꓕꓯ ꓪ ꓖꓳꓽˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓪ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓶꓼ ꓞꓳ ꓫꓱꓹ ꓞꓳˍ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓶꓼ ꓞꓳ ꓫꓱꓹ ꓞꓳˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓒꓴꓽ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓟ ꓥ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓙꓳˍ ꓟ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓙꓳˍ ꓟ ꓒꓲꓼ ꓥ ꓟꓲ ꓥ ꓠꓬ ꓦ-ꓐ-ꓘꓶ ꓫꓱꓸ ꓫꓬ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓙꓱꓽ ꓤ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓙꓱꓽ ꓤ ꓟꓽ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓜꓽ ꓪꓳꓽ ꓡꓳꓸ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓛꓱꓼ ꓙꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓰ ꓖꓶ ꓡꓰˍ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓬꓲꓻ ꓧꓪꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓢꓰꓽ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓫꓸ ꓟꓳˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓤ ꓠꓱ ꓤ ꓐꓲ ꓐꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓪ ꓜꓽ ꓪ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓪ ꓜꓽ ꓪ ꓓꓳˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓗꓶꓸ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓲ ꓗꓴꓸ꓿ ꓮ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓪ ꓜꓽ ꓪ ꓓꓳ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓓꓽ ꓮ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓤ ꓠꓱ ꓤ ꓬꓲ ꓫꓱ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓞꓲ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓣꓴ ꓠ ꓗꓹ ꓐꓯˍ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓓꓰꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓐꓯˍ ꓟ ꓒꓲꓼ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓙ ꓠ ꓗꓹ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡ ꓫꓵ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓪ ꓜꓽ ꓪ ꓓꓳ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓦ ꓗꓪ ꓤ ꓠꓱ ꓤ ꓥꓳ꓿ ꓟꓬꓽ ꓟꓬꓽ ꓟ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓪ ꓥ ꓥꓪ ꓬꓲ ꓛꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓓꓽ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓳꓹ ꓜꓳˍ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓗꓴꓸ ꓠꓹ ꓟꓬꓱꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓮ ꓟꓶ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓡꓳꓼ ꓗꓪ ꓔꓯꓹ ꓥ ꓡꓳꓼ ꓗꓪ ꓡꓳꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓽ ꓡꓱꓸ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓥꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓥꓳ꓿ ꓥ ꓠꓬ ꓡꓳꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓕꓯꓼ ꓗꓷ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓥꓪ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓯꓼ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓕꓯꓼ ꓗꓷ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓤꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓟ ꓫꓱꓸ ꓫꓱꓸ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓝꓪˍ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓥ꓿ ꓮ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓧꓪ ꓒꓬꓱꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓫꓱꓸ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓻ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓝꓳꓸ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓝꓲ ꓣꓳ ꓕꓳ 16 ꓕꓱ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓐꓯˍ ꓠꓽ ꓥꓪ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓐꓰ ꓫꓵ-ꓡ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓕꓳ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓓꓶꓽ ꓔ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓐꓶꓸ ꓓꓴ ꓧꓳꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓕꓲ ꓢ ꓘꓪ ꓗꓪ ꓠꓻ ꓤ ꓒꓬꓽ ꓤ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓗꓶꓸ ꓔꓳ ꓜꓳꓽ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓦꓬꓼ ꓕꓱ ꓫꓵꓻ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓱꓸ ꓖꓶˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓ꓿ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓗꓹ ꓓꓯ ꓧꓪ ꓠꓯ ꓞꓲ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓦꓬꓼ ꓠꓯ ꓞꓲ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓕꓱ ꓫꓵꓻ ꓥ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓟꓶ ꓙꓲˍ ꓟ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓝꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓬ ꓐꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓢꓯꓼ꓾ ꓟꓬ ꓐꓲ ꓓꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓠꓻ ꓢ ꓕꓯ ꓧꓪꓸ ꓧꓪꓸ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓪ ꓜꓽ ꓪ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ ꓕꓲ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓦ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓹ ꓪꓴ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓻ ꓤ ꓒꓬꓽ ꓤ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓗꓪ ꓟ ꓮ ꓐꓲ ꓟꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓔꓬ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓢ ꓫꓵ ꓙꓱ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵ ꓙꓱ ꓪ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓳꓸ ꓓꓻ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓒꓬꓱꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓪ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓧ꓾ ꓡꓳ ꓙꓲ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓡꓳ ꓕꓯ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓐꓷ ꓠ ꓗꓹ ꓟꓽ ꓧ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓝꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓗꓴꓸ ꓠꓹ ꓟꓳ ꓐꓬꓱꓼ ꓢꓳ ꓜꓳ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓟꓳꓻ ꓘꓴ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓶꓼ ꓞꓳ ꓫꓱ ꓞꓳ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓢꓲ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓦ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓙꓬ ꓟ ꓟꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓧ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓐꓰ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓣꓳ ꓦ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓒꓬꓱꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓧꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓜꓽ ꓜꓲꓼ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓧ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓮ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓧꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓧꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓙꓲ ꓡꓳꓸ ꓬꓰ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓙꓲˍ ꓟ ꓧꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓙꓲˍ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓖꓶ꓿ ꓣꓳ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓗꓳꓸ ꓫꓸ ꓠꓻ ꓤ ꓒꓬꓽ ꓤ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓳꓸ ꓔꓬ꓾ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓕꓲ ꓪꓴ ꓠꓬ ꓒꓴ ꓤ ꓫꓵꓻ ꓤ ꓐꓵ ꓠꓬꓲ ꓗꓳꓸ ꓔꓬ꓾ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓕꓲ ꓪꓴ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓶꓻ ꓡꓯꓼ ꓟꓳꓻ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓔꓬ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓦ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓙꓲˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓮ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓧꓹ ꓡꓳ ꓙꓲˍ ꓡꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓢꓳ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓒꓬꓱꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓥ ꓕꓳ ꓑꓳꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓐ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓧꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓫꓱꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓫꓸ ꓟꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓦ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓫꓱꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓕꓽ ꓐꓱ꓾ ꓬꓲ ꓔꓶꓸ ꓕꓽ ꓐꓱ꓾ ꓬꓲ ꓜꓴ ꓕꓽ ꓐꓱ꓿ ꓣꓳ ꓦ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓫꓱꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓗꓹ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓜꓴ ꓐꓱ꓾ ꓬꓲ ꓔꓶꓸ ꓐꓱ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓐꓹ ꓪꓴ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓚꓰꓺ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓲ ꓗꓴꓸ ꓠꓹ ꓐꓬꓱꓼ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓤꓶꓻ ꓦꓬꓼ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓧꓪꓹ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓪꓽ ꓧꓶꓽ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓙꓳ꓿ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓧꓪꓹ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓬ ꓐꓲ ꓓꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓳ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓤꓶꓻ ꓦꓬꓼ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓟ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓻ ꓟ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓪ ꓜꓽ ꓪ ꓓꓳ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓪ ꓜꓽ ꓟꓽ ꓪ ꓓꓳ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓦ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓧ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓧ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓥꓳ ꓙꓱ ꓝꓲ꓿ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿